Ire ukenda kuthondeka. Ntina nti mbira kuyire mono mono, kwamba ikuruthira antu kenda mbithe ma tournament, michetho, na ngabua no ni ana baya, kana imbio, imbio ya gutongia. Tournaments kana michetho ni miega mono na antu babethi. Undi mwekuru na ndi ng'ina twana. Impenda kuona ana baekura bwega. Inya ngitetheria ekuru, isasawa nuntu nabo ibagwatira njira ciao, nobo bagwatire nja. Actually, ekuru ibo nkwona bagwatirite nja mono mono, inya nkuruki akuru. Yes. So that is good. Indi kagita ka nkona ana babethi ja babwe, ibo bwina thina nkuruki inya batwi. Twi twamenyere kura uria twabucwire irio na school fees na mbi, na ikundi biekuru kumenya twambiririe gita mono. Mono. Kenda nandi tuthithia miringo round iria twathithagia, muntu agaikia mwana cukuru, ka akagura gintu kiria akwenda, akagura mabati ya nyomba. No mantu jambiririe, uni ndari ikundine biria biari bia mbere tukiambiria. Kweli. Twaguranaira thaani na ichiko gwa, into bia nyomba uu. Weta ukariungira mwekuru, ukamugurira gintu fulani. Nandi twikagia mbeca kenda nuntu bwa fees na kwambiria inya biachara. Yes. Nandi ayuthi, ankwenda kuemphasize, ibo, yes, bethero be mutwe jwakwa sana sana thaa ii. Na nukwona ja nandi cukuru ciingite. Kikweli, bari na endo mono yoko. Ciingite for a long time. 2 months, almost 2 months. Na achunku bauga idleness ni the devil's workshop. Kweli. Yani, wakara uriite ou utheri, irio ukathugania mantu mathuku. Amai. So, twathugania mantu ja kubwithia timu ya ladies, na nuntu nkwenda kuthithia timu ya ladies, ikubathomithia still, na of course inya ladies bara bakethirwa bakija, inya arume bara bakeja bakiona mantu mabira jau, twi baritana mantu ja GBV, gender based violence. Ii. Na ukumenya gender based violence ti inya arume ibaurawa. Kwou indi aka ibo baingi bara ba mistreatagwa. Ni kweli. Nandi ikio tumu tukwenda kuthomithania, tukauga ba ni aronya kwe bukaba. Ina nukwigua inya kuria kwina teenage pregnancy. Wau i area imwe igwitana antu kuthurana amwe kenda ubaa nteto injega. Thaa ii bukwona kwina femicide. Uu ari bakuuragwa, kuura, kuura, ndaciuragia, ni atia bo arume bati kuurawa, uu ari bakuurawa. Indi uu ndi mwari, mwari, of course. Ii, si ndio? Ndi mwari, twendete kwendwa mono, by the way. Kweli. Itwendete kwendwa, nandi ukona nto murume ukwairie nkwendete, akugura gaconda na gasosenji, ukaingia box. Mono, mono. Nandi nara wiki after that, we na mantu amae, indi gwariuga, iwendo. Nandi, iwendo. Nandi igwitana ari bae jathali sana. Na tukenda mbeca mono, nandi menye bakwenda tutaiti tu, tuturoza, mina inthongi, tuma twa kuthithua nchuri bwa, na utire mbeca. Nandi ukairwa. Kituminya kwina pregnancies ki aritwa, nontu inya nthaka ii ciakwa cia boda, bathukume igana, baganenkera mwari uu 20. Tuti mwana autachukuru. Indi tugwire ana bonthe bacoke cukuru. Yes. Ingwatanirite na organization ingi kenda bambunda. Indi nontu rimwe ikugijaa na stigma. Ugetawa mami, mami, cukuru, yeah, nandi nukumenya inya ukaremwa kuthoma bwega. Kweli. So, kwina u bambunda na ana bao. Nontu aciari rimwe inya batiumbaa ngugi cia kurimia na kumenyera tujuju. Inya thaa gwe mantu jatithira na jatithira. Lakini ikaba kuthithia uria ukuumba. Ja mwekuru uria wetawa Professor Mathai. Wangari. Wangari. Riria nandi auga kwio kwari a mwanki. Nandi gachibi, koiga gwita kutha ruchi, ageta kworia. Nandi utukwona no gaita, gatomba no mbi bati kathitha what they can do. No kwitha we okorerie. So, inya Karambu au ndi. Mbuga inciumie naari baa bakwa, baa be cukuru, na bakurakuru bau bakwenerua na tubeca tu, tunini, bageta kuuragwa. Ii. Nandi at least tucitaitane. Nandi mantu a mubira ju, that is the aim. Ndenda utufafanue atiri, mubira uria ndigwa ndenja ukwete yo, no ana bari. Ii, na mubira uriku? Wa football, bori, ya maguru, football. No nja. Na nari? Atwambiritie football. Yes. Nandi ijukubangwa kuuma wondi, yes, kenda beja mwanka county? County. Nandi county, nandi tu, December au ri, tariki 10. Nandi irio tukwenda kwija kuthithia finals. Finals, kuu riambiria gwenderua arua finals ingo mwe. Igwambiritie, I think. Nontu ni ti football, yes, ntimenya ndi mibango no yenderete. Na itugwatanirite inya na FKF. Ni yes, witawa? Nio, nio. FKF. Uriku. Utu uri ngumenya, ingwitanwa. Yeah, so, tariki iu iria tukathithia finals, na kwi inya nthaka nari barathomithagua Equity. Turamita Inet program. Okay. Tugwatanirite abo, ntukwira ingu ndina mantu ja youth mono mono mutwe, kenda bomba kumenya uria bomba kwambiria biachara. Nukumenya bomba utura ukari ou utikumenya, if you don't know, you don't know. Yes, uthiite mwinduni tu ou. Iyo, nandi no mwanka baitano berwa nandi, nyo ukethirwa wina gachiringi 100 ukagura kabagiti kamwe ka karati, no uthithie bura. Wambirie au. Muntu akambiria o aria ari. So, baraitana mono igwikite nontu ibu antu ba biachara. Na ndabera nontu bugwitano bwi ikundu, nditanite ana o 750 au. Bari rutere rwa Imenti ba graduatere. But still, ndabera ibethithie ikundi. Nukumenya ntiumba, ntina mbeca cia ubanenkera ciakwa Karambu. Kweli. Indi no mwanka baujuririe sheria iria cia ikundi. Nandi bathithia ikundi banenkerwa ngiri 100 ri, bati share, kana bathithie biashara ya ikundi. Karwithia nguku buri antu 10 kana bwi 30. You know, that kind of thing. Kou I'm in that process. Good. Ii, nontu a youth bomba boona baitano bakona ja cheki ukanenkerwa urio. Ari no mwanka buthithie ikundi. No, o process iyo yonthe. Account, registration kwa social services. Alafu utapewa pesa na NGAAF. Good. In the meantime, inya Equity yaugire no banenkerwe loan. Kou bakarugura account, bakanenkerwa loan, bakambiria gusave mbecha, uguo no banenkerwe loan. Loan. Inya ti Equity aki, kwina saccos inyingi, Yetu Sacco, Solution Sacco, Capital Sacco, sacco iu ingwitikia, na mbuga kwi ingi, inya ingi, inyingi. Inyingi mono. No, inyingi sana. Bomba nandi kuba loan. Ukethira wi serious utiaga ugite. So, but at least no mwanka urugure maiciria. No mwanka urugure minds of the young people first, na ndikenda bwita njana iu ingi. Thina Gen Z, mheshimiwa, Gen Z, mathugani mao, thina nontu batina ngugi, niyo batina ngugi. Riria bagwetire kwina ka function ya kurutha mheshimiwa fulani, ibe expectaga something. Ah, ndina thina mbi. Indi ukuria atiri, kiri tournament ino, nonde muntu michetho mimbi, michetho mimbi enete, ni michetho. Na ntwenda kuria, ino bonji yakwa, ward level. Indi nkauma mucii ba nkaria kuthi kurima, nkathi tournament, nkagwata mbi? Kwina gintu kiu kanyambo muntu. Ari utikio kia kugwata, eh? Ii. No. Inya bakinya final? Kanjasi uu, nandi final, yes. Yes. Final. Ii. Ii, o iri final. Gakinya mwanka first final. Ii, mwanka final. Indi uti mbecha ikunenkanirwa. Ayo mwambirio ni tu ugwa team. Mwambirio ni no, but the finals definitely. Kwina timu yakwa ikuthithia mantu jau. Oh, ii, nandi bo bambira, final bakanenkerwa mbecha ing'ana, number two bakanenkerwa mbecha ing'ana, number three bakanenkerwa mbecha, na of course kiewa inya ikombe. Ii, bakanenkerwa gikombe bagawini. Gikombe. Na ii tio mwisho. Andambirie nari nontu ibo nkwona, inya ethirwa baugire boys ibwaterwe, but ari ibo vulnerable. Ari ibo bethirwa bena thina. Inya no, utira muthaka akamata mwana, kou atiumba uta cukuru. Indi mwari agakamata mieri 9 na acoke a nurse mwana uu for a period of time. Kwou nandi ikio tunkwenda kubokokirija atwarirwe ibo inya bo. Nyo thai twabokiririe mathuganio, but still no bakwenda utethio. Antu bonthe inya nthaka ibakwenda utethio. Nthithitie inya seminar ya nthaka, ntane inya nandi nkathithia ingi in January. Inya ethira guti na form one, kwina, ntane, I think. Yes, ika, ii. Ii, so, bau nandi ibo nkwenda gukuria mbere bakura. Nontu muti ju unyaga kwaria ju iju mwithi. Ethera joma jukaunika. Iwa ukunja. Yeah, so, ii, nandi no mwanka mbere nontu bweta outside. Nthaka ti DC ii nimo. Ikithomo. Na ukethira mantu amaingi utigwa nthini achenjerie. Ni kweli, ni kweli. Ukethira nthaka ingi igukwenda na inthaka. Bakwairia na chiringi 200, uthukie maisha jaku na mikarire iti ya Murungu. So, mantu ja jau, mantu ja tubangi, tuchobi, ii, no mwanka wirwe uria jomba ukuthukia, na inya pia, nandi antu baria bomba gwitania abo bagutethia, na baria batiumba gutethia. Good. Kwou no mwanka twitane aana betu, ndingiariria aciari mono mono, bagwate aana bao mbaru bamwe, na batege uria bagukurakura, na naria bagwita, na mantu ja jau. Indi natu nontu itwaere very busy, twi ngugine, no mwanka tucoe biakuria, no mwanka tucoe fees. Yes. But nontu Mwathani natwetherie steward, no mwanka inya aana batu bamenyere, tugabatigira arimu, tukabatigira ma pastors. However, ndomba kuromba inya atongeria ba kanisa, nontu ibo bakamatite umoralism. Kweli. Bamenye uria bakaitana aana babetu beta nau kanisa. Good. Ngumenya tukarania na bakubangania michetho nau, kenda mbari nabo kenda inya tupeperusha baadaye. Lakini mbere tumaruka mwesh, kwina antu bamwe baigwe bakitheta, bamwe bakauga, "Ah, nawe tutupete mbeca ino cia mubunge umwe bakunenkanira." Lakini antu ibathetaga. Naima. Utiumba kurenkia kila muntu. Kwi muntu atagwata already wa ukua. It's true. Natomba kubera mibango yaku ni at least muntu aigue. Urathikiritie na tape. Nkwenda kuromba Amiru subura sana. Yes. Nontu honestly, Karambu ti kirundu umutheru omba kwithira ari guntu kunthe at the same time. Kweli. Na noigua mbeca na mbuga mwaka, 50 times 4 imbi? 2000. 200. 200. 200. Ete, ruga? 50, 50, maita jana mwaka. Mairi, 200. 200. Nandi mpejanite 400. 400? 400 groups. On the 2 years? On the 2 years. 400. Actually, te 2 years icio jori. Cio jori, by the way. Nontu twaerwe mbeca, I think, 2023 February ni au uu. Kuu ya miaka iri ti mithiru? Ti mithiru. Good. But Mwathani nantethetie nontu kiria ki kia antu, i gia antu. Thaa ii ndina ikundi, ndambiririe kwejana ndona ntikung'ana nontu ndi Nairobi ngugine cia thirikari. Mbere ngutumwa guntu. Mara mbunge. Mara mbunge nandi ndaere inya staff ekwa jukumu, bageta gwikia staff into biu. Into bimwe. Good. Ikundi biu, bara bena miriga, ikundi, i gikundi registered mwiriga. Bau inya bo ngandi nkabaa tent, nkabera tent ii nandi riria bwina mathiko, bwina mirano, bwatumaira, bwakomborithania, na inya bo bukona mbeca. At least. Mea ndenda kunenkanira gintu kiria kina maciaro. Kirira wathi umaruka, gikauma. Kwa iki, ikathi ii, nyambi. Baba, i mwiriga ju ibagunikire na ki, na nandi batikombora, abakomborithanagia. Good. Nandi numbitaga nkithithagia uu. That's very fine. Murungu aintethagia nontu rimwe kwithira kwina ukora bubwingi, ja nandi ndirigirue mbigagua jamaingi. Antu, o muntu aciumiria mbuga inya antu baba bakura. Indi ti staff. Okay. Ati angwikie gikarambu, ujuriria form ii, ukaewa bursary, ndaania 2000. Corruption, oh. Corruption. Na nuro, oi. Na ni urongo. Ndirigirwa inya ekuru bangi, by the way, I've just remembered. Be Nkubu. Ntironere andu bau barantumire clip bakiuga itwagire okoro group iri nenkerwa mbeca, bacokia 7000. Urongo mutheri. Ya, ubanengere. Na nderire staff ekwa ka, ura ukagwatwa ni bagwatwe. Kwi ungi uragwatirwa rutere rwa Timau. Nandi enchera. Ako nkunenke 200,000, mpani mugwanja akiri. Mpani mugwanja, kana mpa nchokerie 10. That is very bad. Imagine there is a, wi muntu wi nchera thaa ii. Athithitie uu twamugwata. Kwi ungi wathithitie uu mwekuru bwa Kiagu. Twigua gwitia mbeca, 10,000. Oh. Nikenda gikundi kiewa mbeca. Twamuingithia inya we. Karire, anenkera, acokeria ikundi biu mbeca ciao. Mbeca. Yes. Mbeca ciao, kenda arekerua. Kwou mantu jau uni, I cannot, uti gintu nthuire ja kiu. Nkithuku mono. Utibwiri kunenkana inya ndururu. Tiga 10,000 anga, 1000 anga ing'ana. Kabisa, kabisa, uni ukura buu corruption, ntiumba. I can't preach water and drink wine. Bara bakanenkerwa mbeca betue kanyamwagu nyuma bakuringira. Mbeca bandingira, yes, thimu inya ntiuga nuu. Ketha ndi na nyo namba ii, yes, ibaringe namba, bambire gikundi, bete inya, yes, obici, bauge uu. Na bara bathithitie uu, imba